Proverbios capítulo 3, verso 1 al 8. Hach hin k'ajol, manchaq toj k'ayk'ulal juntzan hin kuyb'anil ti' oq, k'ub'aj hin cheqb'anil ti' yin ha nab'al, yet watx' hoq najatb'oq ha q'inal, yin k'al tzalojk'ulal hoq hach ek'oq, manchaq ha b'eq ha b'eyb'alnen watx'k'ulal k'al yiqemal, chi kam wal ha na'oni, kax toj ta wal k'ayk'ulal oq, axka tu' xin kaw wal watx' hach yul sat Dios, k'al yul sat heb' anima. Aok ha nab'al yin Jehová yin masanil ha k'ul, manchaq haok ha jelanil yipoq ha k'ul. Nak'alteq Jehová yin masanil tzettaq chone, a cham hoq hach i'ontoq yin b'eyb'alej watx'. Manchaq ha na'xak'al tol jelan hach, ayoqab' yelapnoq Jehová yul ha sat, kax cha pojon el ha b'a xol yob'taqil, ta axka tu' chone, ay ha kawil, kax tek'an ha mimanil.